Kanyu cargadu babbay. Bata nga babay nu simu. Ani panonomon ni Mamnay. Awan pa sira mu. Dagangi. Awan pa sira mu. Ay, nako, nyanak malak nyuin. Awan la pumapansin kan ya beauty kon. Alle ba. Awan la kan kumalak swim. Aggatat kan kumalak swim. Sana ya nga tolay nga matay pa kanya. Ay, Benji. Kaya katakpan ya swimsuit mo sa matarat maka sama swimming. Yak, kaya, natataba ka. Ay, sexy na ka. Dukuragi kay da nga Spider-Man. Nang gusto ka masta. Gusto ka masta. Spider balay. Excited kami mattakay. Ay, matantalo buti kamel kafu, ano, makaya kami na kafe atug na, ano, eh. Nadadammak kami butu. Natay kami, natay kami, natay kami. Di na mu yaw. Apalok manin. Marim man la mangwa ka maldalmon. Nga maginak man lassu, nilutu mi pansit canton nga tallu, siguradu. Maready. Ma ani tarutan tera, magguno tera manin, bakkan adobo.